Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia nikgitalgipa videoona. Da·alni videode na·simangna anga A·we to Atong videoko ra·batoenga. Ian ramram katta ong·gen, ba kagan rongbibal kattako na·simangna da·alo anga ra·baenga. Uni gimin ia channelko ba ia videoko namnikchimode na·simang channelko subscribe ka·e, bell icon ka·e donangbo. A·we, mijal. For example, anga mijal re·baa. Atong, meiya. Example, anga meiya ra·iawa. A·we, songni mande. For example, nang·ona songni mande re·baa. Atong, songni morot. For example, nangsang songni morot ra·iawa. Sijok, sijok, sijok. Example, mande sijok. Atong, teyok, teyok. Morot teyok. A·we, nikna. Atong, nukna. A·we, da·si. Atong, tai·sa. A·we, on·atsrang. Atong, hen·etsrang. A·we, ka·saa. Atong, ka·gala, ka·gala. A·we, knatimbo. Atong, natimbo. Atong ba·ao sing·na ba balna sikchido, comment ka·etai sing·etbo.